Да, 15 сентября 91 года восстановление Республики Ингушетия, она дакъекъал да хулкъ схалти примерно начало. Зикъцин яци? Сан боган сахнелча, ер ди дарза кайти дезар. ЦӀей ди дезде дезар. Ши закон бал. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сегодня 15 сентября, и ровно 30 лет назад была принята декларация о провозглашении Республики Ингушетия. И в связи с этим, как стало известно, Гаркоев Дауд и ещё его соратники, пригласив Ису Кодзоева и Тибуева Махчариба как непосредственно участников и которые стояли у истоков, можно так сказать, организаторов съезда народных депутатов всех уровней ингушской национальности, который прошёл, как я сказал, 30 лет назад, 15 сентября 1991 году, где была принята декларация о провозглашении Ингушской Республики. И мне посчастливилось получить эту запись, и в беседе даже Тибуев Макшарип мне сказал, я, то есть, изъявил желание, может, я прокомментировал бы как-то от себя. На что он сказал: «Ты можешь даже не соглашаться, высказывать своё мнение. Нам надо учиться обсуждать, не обязательно в кругу, с кем согласны, а непосредственно, если ты прав, как бы, должен выдерживать критику и держать, так сказать, удар». На что я делаю, так сказать, анонс. А завтра уже или же послезавтра, иншаллах, постараюсь выложить полную версию, сопровождая своими комментариями. Даже, как сказал Макшарип, не обязательно, чтобы я соглашался с ними во всём. Но можно это сказать не то, чтобы соглашался или нет, а обычно в силу возраста или же бывает так, что теряется хронология или упускаются какие-то моменты, и отчасти человек сторонний, который как исследователь, он более бывает объективен в этом. У него нету эмоциональной подверженности и нету, так сказать, не то что предвзятости, а может более считать важными некие детали, которые сам участник событий может не считать их столь важными. Ну и сам Иса Кодзоев, мне как-то предоставился не то что случай, а удостоился чести зачитать перед ним статью «Непризнанная элита ингушей», где он лестно отозвался и подтвердил всё сказанное там. Так что до новых встреч. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иса, хӀанз ваха баьча болха сагни Мухьаммада цани цхьа хьакъа укх белхах фу ар Ӏа вот зрителиш как бы YouTube канала? Укх белхах, я? Я, «Непризнанная элита ингушей». Укх белхах аз фу ад аьлча, укх белхах ер бакъдац аьлча, ала хӀама дац, даггара укханах ер хаста аьнна, со ала велча, со ала дац, хӀана аьлча, ше дар де хьона документ хьа а доаладеш, из документ дош а доацаш, дӀачакхбоаккхаш болх ба. Цудухьа ер Ӏа дувцар бакъда, ер ши долча бастакъа, ханаш бастакъа. Галаряс хов Иса. Ца бада дуккхача шерашка ер хьа мел ца доаккхаш дисадар ер хӀанз. А хьаэхка Ӏамдала ди ер шерага дешха-дешха, хӀара документ дешха-дешха. Ханаш, ши ханаш бастакъа. Яла. Цхьа исторически хӀамаш леладеш, цхьа болам, движени лелаеш вар наха. Цар даь хӀама пайда болаш, гӀалат долаш моттигаш ма хулий. Хетаргахьа, цхьадола гӀалаташи, цхьадола нийсдараши тӀехь-тӀехьа мара хьагуш ца долаш, зама дӀаювзарга хьежжа хургда аьнна мотт сона. Да. ХӀаа. Тахан вайна харцахьа хетар дий, чӀоагӀа хьен ер иштта хӀама дале аьнна. Цхьа зама эттача, конъюнктура эттача ше хьагуш дала мег. Сога хаьттача, кхычарга хоатта, да, сога хаьттача бакъда хетар. Мгм. ДӀахо бакъдолча хӀаман беркат мара дала йиш йолаш мичад, иншааллахӀ. Бакъдар, тха даь-даьс вагӀар хьо. Бакълуш вола саг хала ва, из оалар, вицвеча, цун де хӀама дац. Ва, да, ва. Ер оалар из, ер ва са дине дагадоацар, оалар из. Бакълуш саг де хӀама дац, цун оалар ва вицвеча. Бакълуш, вицвеча, оалар, харцлуш вахчу. ХӀаьта, бакъдар, бакъдар дика да. Из бакъдар нийсса саго кхетадергдолаш, цу юкъе хинна воацаш вола саг вий, из фуд ца ховш вола саг вий, цун цхьаккха тайпа интерес хинна воацаш вола саг вий, из дӀакхетавергволаш, Ӏоязъеш йола дештоаби, предложени. Из дештоаба чӀоагӀа нийсса язъе езаш, из харцахьа кхетаде бакъо хургболаш. Ну, оаха ер Ӏодеша, тхьовра Ӏодешача хана оаха цхьацца дола моттигаш дӀа ма аьларий, замечание, иштта бакъахьа дар, дештоаба иштта аьлча, предложени иштта аьлча бакъахьа дар аьнна, оаха цхьацца тхоашта ховчох хьехамаш ма даьд, Ну, цхьа ши-кхо йола из, дукха яц. Ну, ай, укхаза-м документо хӀама йоах шоана. Документ яхар из чӀоагӀа хала хӀама я из, хӀама яц, ваха моттиг яц из, Факты вещь упрямая яхар. ХӀаа, факты вещь упрямая яхар. Бакълувш гургвий, а документаш фуд? Документаш де хӀама дац. Архиваш йолаш бий? Де ден, хьа, я знам саг, да, латтунг, хьо. Бакъле, бакъле, укх заман цхьаккха хӀама Ӏехцареш саг хилар. Бакълувш ва? Бакълувш. Хьона, чу хьона даь воагӀа, даь воша воагӀа, ай, ма леладе ер. Ер харц да, наха дезац ер дукхачарна. Курда, хьона, да. Оз дийца хӀама деррига, бӀаргагуча, да, хьона ший бӀаргагуча. ХӀаьта. Кхы тӀатоха дац, тӀера даккха дац. Е йоазув оттадувцар бакъдар да. Ший хиннача бесса да, бакъ дац ала йиш йолаш дац, хӀана аьлча, хӀара дештоаба тӀехьа латташ документ да, цудухьа цунца къовса хӀама, хьан къовса да хац сона, къовса бахьан дац. Ӏа тӀехьа тӀабоагӀачарна накъадала мег из, вайна тӀехьа тӀабоагӀачарна накъадала мег из. ГӀалаташ хьалаха а, нийсдараш хьалаха а, дӀахо вай къам хӀанз мара доладенна мичад вай, вай гӀулакх, вай болх хьаде. Никъ бала безаш ма дий вай. Сога хаьттача, хьатӀаханача цу моллагӀа ялат дале, хьажкӀа яле, царна юкъе оасар даь, дӀайийна хӀама кӀезига хьагучайоаккхаш мо хӀама хет сона. Бокъонца дӀадийна хӀама дий, хьагучадоаккхаш мо. Иштта вай болх бер. ТӀаккха оасар ду, молла хи хир тӀаккха. Е, вас цел бакъ. Оасар ду уже, молла ду, ша хьанз дӀаетташ, молла ду, специально. Иштта хӀама да. Хьажкъа, яхаш. Цхьаккха да. Ер мо, вай мо хьагулбенна нах дискуссия, ши метод я укх дунен тӀа. Цхьа гӀазкхий метод я. Из сайран телевизор хьасагӀача хӀама деза шоана. Цар фу ду аьлча, шоай оппоненташ хьадаьбийхе. Дукха шоаш яхар хьадаьбийхе. Оппоненто духьал хӀама оалаш, аьле, къамаьл ю. Из гӀазкхий, эрсий метод. Вешта, цар сона фу хет хой шоана? Жугтий-м, фу оал цунах, козлы отпущения бу хеташ цо. Шоаш бакъ бехке. Делахь баха. Дика баьча хана цар хинна политики, ишта болча хана хиннар фу да хувцам вай. Дала хьакъала цхьа чо хувцабенна бац. Жугтий гӀаскхаш дӀатӀехьа менна. Ну, шоай хьаькъал кадей хилара ди, гӀаскхаш хьалха баьле, байракх яьсса, Ӏабуташ, цига дина цар яхар деш, уж ба уж. Вож цхьаькха, бокъонца болча интеллигентий метод, малагӀа яьлча. Хьай хетар Ӏа оал, хьай хетар Ӏа оал. Из геттара дош дахла доацаш, цхьа лоацца ха юл, кхы минута дале из. Нагахьа санна гулболча, тӀехьа из хила деза, аьнна мотт сона. Из мо хӀама чӀоагӀа эшаш дар вай, яхаш чӀоагӀа эшаш дар, чӀоагӀа эшаш. Обсуждение. Аз тховра аьлар, вай мо гӀалгӀа ва хера аьнна. Аз хӀана аьлар аьлча, гӀалгӀачун цхьа хӀама дола, е, аз яхачох духьал укхун муштакъа ма. Е? Аз дӀааьнначул тӀехьа из массанена дола вай. Тоци яхар мо. Ай? Тоци аз дӀааьнначул тӀехьа, аз дика тахка-тахка, деррига из де, дешка-дешка, дӀа ма аьнна деза аьнна. Сона иштта хет, вай Ӏомадала деза, ладувгӀа Ӏомадала деза. Да, оалар.